Ашкол хәыҷқәа рыбжьара жәларбжьаратәи арратә зыҟаҵаратә знеишьақәа ахьаадырԥшуа аицлабратә еиҿкаара уажәшьҭа ҩынтәуп Аԥснынтәи аҵаҩцәа аладырхәуеижьҭеи. 100 инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи агәыԥқәа еиднакылон ари аицлабра. С нами было 10 детей, это школьники из городских школ города Сухум, пять девочек, пять мальчиков. Там они проходили навыки военных действий, изучали, потом применяли их в трёхдневной и в трёхночевой военной игре, где у них не было времени ни на сон, ни на отдых. У них были бои как и днём, так и ночью, так и под утро. Отрабатывались захваты, отходы, тактические действия и всё, что связано с военной тематикой. Агәалаҟазаара бзиа змаз ашкол хәыҷқәа ааԥсара рнубааломызт. 10-ҩык аҵаҩцәа еидызкылоз агәыԥ дҵаҟаҵаҩыс иамаз Руслан Ҵәыџьба 103-ҩык адҵаҟаҵаҩцәа рҟынтәи иреиӷьу ҳәа далкааны актәи аҭыԥ ирҭеит. Сама наша команда заняла в военной игре «Зарница» в составе подразделения Республики Абхазия седьмое место, в составе отдельной армии четвёртое место. И также хочу отметить нашего инженер-сапёра, который разминировал мины в личном зачёте, девочка Кабба Алиса, ученица шестой школы, заняла второе место. Аслан Усҭахмеҭоглы Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аҵара иҵоит, ажәбатәи акласс аҟны дтәоуп. Иара иажәақәа рыла агәахәара ду инаҭеит иибаз зегьы. Иҭабуп ҳәа иҳәоит далахәхартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьиауз азы. Сара иҳараӡакәа исгәаԥхеит аштурмовик ироль. Уахынла ҳанрықәлоз, асааҭ акы инаркны ԥшьбанӡа ҳрықәын, еиуеиԥшқәам абџьарқәа ҳаман. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп уахь ҳцара еиҿызкааз зегьы. Даараӡа исгәаԥхеит, иҟалозар алшара, схала сырхәарц сҭахуп. Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа ашкол хәыҷқәа ирыдылныҳәалеит иаадырԥшыз алҵшәақәа, ирзеиӷьалшьеит аԥхьаҟатәи ршьаҿақәа рыҟаҵараҟны аманшәалара. Жәларбжьаратәи ахәмарраҿы иаашәырԥшыз ақәҿиара дуқәа ҳара ҳдыргәырӷьоит. Ҳаҭыр зқәу ҳхәыҷқәа, шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит аиааира дуқәа ҭынч ԥсҭазаарала. Ақәҿиарақәа шәыцзааит еснагь. Ҭабуп. Аҵаҩцәеи урҭ рнапхгаҩи ҭагалантәи аԥсшьара мшқәа рзы Санкт-Петербургҟа ишьҭхоит аҵара министрра ахьӡала. Ари аныҟәара рзеиҿкаахоит ҳамҭак аҳасабала. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.